Saylamaare achonde negisho goshura yadotin bulichende tuni beki bombara saylem nochino rafa mihonde kafa. Saylamaare achonde negisho goshura yadotin bulichende tuni beki bombara saylem noni hochina saylem ni honde. Saylem tani hochina saylem tani. Ashibsho beemoch keejjeen demoyina'o biich qaawiheetem. Eboshiyo maayo, tahona bi beem kexonem. Eboshi daggochen wotta indoona ooge daqqon yechibeto maayonem. Maayon danoyich deshkindo dambakeyo qaawihem. Eb getteebet maayon danoyich wotta gutte gommina'o beetetem. Eboshiyo no hajjona gochi yeeyo woyna kememamoch hakkim gijjon qiicce dano. Ebiche wotta hajjona gochi yeey imamon shaahimmo aallone. No shawoch maayi busharittinon xiishiyoch tuneba maachi shawoche qollona waabet maayon neechoch meeti shunena'o shawe daqqona gawaate beetete. Maccon shurarikkona kottet eb shuunona bekket maayi yeeyena'o emirkimmina'one. Hin qannayona Kafi guude Saylem dubbiyoch qaawe goyona shuune beet shuunena'oche teephe yeeye shuunon qayyemmonone. Saylem dubbiyo 28 baalagare xuggona gutte qannaye kexona koceto tunemmona dubbiyo ooge daqqech ikkonomi shuraro giibet dubbiyone. Saylem dubbiyoch 62,877 asho beeto tunemmona 838 kaare kilomeetire gaminon yechitone. Eb qiho wotta 1 kaare kilomeetire daggoch 75 asho beeto tunon bekkihem. Dubbiye ayyere hinno 90.4 kisho ballochen guddifo, 9.6 kisho balloche wotta angeshone. Saylem gijje shiijiyo gatte angiyona qefona eechi yeeyona archan. Eb Kafi gaannena'o hamo alleehe gommiiritena bona bono hammi beto gihe bare worafochim. Ebichina bono dubbiyo tuneba guudo danesh wodde gamiyon muccetete. Saylem ebinabash tuniyanon bunona uchi yeeyona archahan. Dubbiye gochechina'o andich kaate gijjo daniyemmone geta bono gawaati beto gatte ange shuunonem. Ebi wotta maayi yeeyoch ichet konjon baddi dubbitonem. Katine goroye hach dubbiye qeejjona mikkire kexo beshit maacona goye shunena'o emirikkim hinnona kottetete. Doono Maammo Mangashi dubbiye goyo kubbo kitaamitona ibaariye kore kechi wullenone. Hadur no dubbiye daqqona beteley yoochi goyona, yoyona gocha beeti waanni waanna goyena'ochena 6,750 gochi keyachina'ona bi goche mochino yamati yamono dubbiye daqqona 6,950 hektare budo yoochi goyona biqare moch yamaqqana dubbiye daqqona shuurarikke xoobon hiichi gaddanone. Ebicho goorona qaayi beeti yeeyon 100 NPS boronona 100 yuriyonon goorona giddiyona dubbiye daqqona shuurarikke xoobo hallona, xoobo no halletoye gubbiqach xuggo bulle xuggo bulla 28 magge xuggoch yamo kindiyona ebichena doono danato 6,000 hektare budo hadur yoochi maayona, gaashona, sheqona, atarona, aatona, teephona, muttona ajjogette beetona ebi budo qereeto tunonane no qoppa beeto. Ebiichenoche wotta andi no beeti daqqona no ciinna beetomona hadur no giyatochena ebi 6,000 hektare budochena 387,000 kuntaale yeeyon quyabenone geto. Saylem dubbiye inde qeejjechino doono Amanu'eel Ayyeliyo teephe yeeye shuunon yeshi bogettito beete. Ebi afo andi gettemmo mani gibrinne shuunon ciinnimona goyoonane no kitaamito bi afarichabeto. Teepho gochaye, gaasho gochaye, ataro gochaye, baaqelo gochaye, ebi gochato wotta yeeyon bayanon. And giishachon no ashon giishachon goyoche baato geechito gijje shiijjo waane hamme beeti mooyo. Ikka gijjo kechaa beeti gasiyoo daakki bebi ammimona. And guumee shalligo beeti. Ebin gochakka quyakka xarooche tadana beeti gijjoyena. Ebka gattona angiqqa woyka bariyona angiqqa tadanemmi gamiyo gaawa getona goyechi shalligo and gubbi wochi baato geeche beeti no beeti. Ebich ebi shallige irato tunon woddaawon macondo kima shaamitonon. Ando kitaamitochi beeti goyon ciinnimonan teepho. Emirikko beeggitottoshine, tachiwo beeggitottoshine. Ebi aaf no kitaamitochi shawe yeeyechi gaacho woddiqi ooge iratone beeto. Ebi amoochane shawe asiidaame daakkooche timona. Hin shawe ini amoochane yeeyona mashaameqqina teephe yeeyo tatona qaaweti malloomona bidano qajjeto beetonona woddaabon xooboollitonone qoppachon tookkina geta. Ikkino gibaato NPSona yuuriyona gaachemmona qaaweti mirto bi imiqaona gibaaton qaawachone beeti megone bi aaf beeto. Ebich in gibrinnetomo wotta indi bara dubbiyoomon deggi beeti pirojekte aallo ikka tollone. And AGP omo alle, SRLF alle, alle gibrinne ebi maaye ittinon daakki beeti pirojekto no dubbera qona aallo. Ebich aduri wodini gutto maarasha baattoch ikka gaawa mallone kano daammato 230 kuntaale noorona asiidon akkamoocha gete ichati mallo beeti. Ebinde baqqa Imirikkina Tachi Bituggoch qeppeeti modela gochi gachona FTC noch kottatonon. Aroch qaabeti NPSona yuriyona watano ne batti batti ebe mukkarocha getena yarona nooro bache wato. Dubbera qona macha kana kaballu medan begijona ne shishinu macha ka deggato. Ebech ikkino mukkarottuna doyena shawe asiidon akkamemmi nooro taatono chimmitoye yaron biimmitoyena. Amoochi wottano NPSona yuriyonon dubbera qona degachone ibet shikaattona no kottati teepho and Imirikka FTC chotunaba gochi gacho anotunaba tachibotunaba and bibe kaabeti daacho no ciinamona Imirikki dira qoche bibeto. Saayilem dubbiyoch teepho yeeyi beet xugge na'oche ikke Emirikkine. Xugge qoppechino Doono Girma Leggasi goye shuunon beeggimona ishichitone. Goye shuunon ciinnimona yoochi goye shuunoche tatiyemmona yoochi goye shuune yamo 260 hektaarone ebo beddaye no gawaatito 205 hektaaron, 160 doonjona, 78 gennona gawaatiqqa 273shona no gawaatito bitunone. Tatiyemmona andi yoochi goye shuunoni labbariti kaattona no deggetochena ubbe yamoni gawaatiqqaana arooche no teetoche teephe shuunon gabinone shuune bone qana dubbiye taatonto qeche qa no ammetoche andi teephe shuuno ubbe paakeejjona getone 10 hektaarone no shuuneto. Ebiyon gaawe daqqooch hini zemenaawe noore gaache hinnoon baawore doyi beeti fessaashe madaabariyen deeba gaachona andi no gawaatitochena andi teepho deshi wumiye guuphoch no qajetochena gaawe daqqooche bibeto. Dubbiye gochechina'o maayon yeeyye shuunoche gubbi bono wottetto shawo qaaweeti hinnona yeeyyon imaache getonane. Ebi irtoon biishoch wotta dubbiye qeejje degona nooron gaachona maayon gaawichi shakkiyache gettet shawon dawiye shuuno gawaatete. Teepho andi yeeri gallateba gaawatu wuxxeetone taate kishoona dambe dubbiyoche kindiqqi taato gepporu gulloon kindiqqi wodda lifaato giiqqi gabaro nuurooni shaddoochi waaqqi boono getena beeti gabaree muuyena wotta gibirinyena oona degoon taachi geddiqqi xumoono tokkati yaanna'o araddoono tokkati yaanna'o ebiich getena addiniich taachi shirtaan gete booni kindi boono getena xumoona araddoono tawoona limaato gedda gochaqqa andi wuxxeetoolu tunaqqa biichee aafoo ciinnati taate yaangoona and firoo beqqati macarshoo beddaa'e wodda wuxxeeto ranee taanemmi shalligo ta beete wotta ta qaxxaayocho wotta gaawchiye hinichi illooch gabchiye hittaaro waani gabinnit shuunon shuunee taanemmi gaboo shalligoo ta qellera goobbeeti gaboone ta beessa boochi gaboone. Yeeri gallateeba. Ebiyaafi shaconane egetone shaacoona wodde mirteena wodde shawoo giiqqina yareena woddeena duubaane bombeto. Andi becho masmaree toommo bitana toch masmaroocha na ikke yare duubi achan xiqimetoommo bi hecha beet. Masmaro wotta masmaro no bi xaqqame beeto shocooch waaqqe kitittilooch yare qoxxabooch wodde diccaarewoch wotta mo bi qaa beeto masmaroona teknoloji gaachoona woddi gaacce gettino. Shokkiyaan betina, Ginbooti giiqqana, hammina, amme Mesqeremi ciimo beddaahina, woddet goonda gochaato. Woddet goota gocha beeti saatooch, hayiloon gaabichiqqana, batti batti, Miyaaziye 15ch, 13ch yammariqqana, kitittiloon gocha gocha 18 beddaay gocho. 18 beddaayina, gizee woqitaawe amiho, hayiloon bi dihi duudi, bi dihi gaata, qoomme, bi ke achemmomoch, teephoona na betun. Ebicha mone, giishache, aabe muqato, dane muwottooch, woddita gochaye. Gochi dufootonon. Gochite aanno mata goyina, ame lawuxo beete, waagoona duubate gette. Ando aaye, firoona, firo taach aaye gette. Ebitoonon. Gooye qoppacho getti be saatooch katattaliqqa waaya bennon. No waamone, waayechina, waaya waajaalloon asho tunato. Amone, biiyo amoomo gaata. Biiyo amoomo tunaga beeton. Ashicho beetone, maayocho beeton. Ashicho beeton, maayocho beeton. Hini teknolojin gaacha boote ikkina, gibrineena nooch boonde hojit masaratoona, ta kexoochi daammaqqaana, ta beetasaboon kicoona, hini teephe shuunoochi geeto noone, teephe shuunoochi no geeto wotta, batti batti, ikka aan geeta boote xibbino ikkeen gochaqqaana, 2 kuntaal danno. 2 kuntaal no ato, aree toommooch wodda aree toommooch waabeet no, teephe toommooch waagoona waa beeti mo beete, waagooch attoon gedoona, shocoona, ame gizo wotta boonoshi maxa beeti gooro beetone, are bi maxa beeti goorooch wotta, damba tiiji abichiqqa kabakabeqqaana, teepheen ikkinoon ta kexoochoona, wochino taachi ta maayemmocho tuniiti, tarafemmocho tuniiti, aano ba. Hagoor wotta, arooba ikkinda gochato, taach beet boote aallene, wotta and guttaan geen gochaqqaana, andi shiimee toommo, and gaawa deqqee toommooche beeto, shi madaabaron tookki deqqaana, kutkwaatoon geddaqqaana, ta beesoon tookkiqqaana, bi maxi achimmooch, gijjo bi aalle achimmomooch, besha aano beche, beshe danooch, ooga xiratoonan ta xaqqameqqa beeto geeton. Gibrinnena'o woddi oogiqqine boono aji beeto, maadda womikka, batto no reqqimmocho tuniyeetine, no reqqati wotta, hini kaappa shappire, hin teepho duubemmone getooch, no kexooch, no godoocho waaqqina, doji boongit are doon deqqaqa, hanaach beddayen an teepho beddi boono waa beeti daqqo bedditina'one, aro bedda boonoshin tookkiqqaana, gaachaqqaanane ta beeto, andi oogada emirikki beeti boote raggooche teepho beeto. Ta beetasabo gulbatoono hini tuniiqqaana. Ta bushiisho ikkooche yammariqqi 6 bushiisho beete. 6 bushiye gulbatoono limaatee toommo hechiiqqa. Keja genni gulbatoono limaatee toommo hechiiqqa. Ande bi shocoona amma arramoona. Kibkaabe gedoona. Yaree toommoochi xumoono raddoono qowaqqaane ta beeto. Ebiche wuxxeetamoono ando ta bekkiite. Hin mooyon serto masayini bekkiyoocho tamakro ando hamma beetemmi gabo ta shalligoocha beete. Kafacho wogo ballooche yarimmo yammariqqi. Shinnoocha be shinnooche waaqqi hiya uchicha kashi kaaco yammarito Kafacho gooyone. No niho wogoon aalliyaahone. Geteena Kafachocho amoona ne bi arichato bi maanashoonane. Iqqaana limaate toommoochi boonoshiyoona woddiqqi dego taach immeetete. Hin beeti baale muyena'oona, qode yaammon toonoone, botti yaammona, xumoono shaaqqi araddoono shaaqqi, taa kitittilo geddiqqi, quxuxxiro geddiqqi, maada miqqo beettaan taa shuurikkiqqi, hin gooyoochi, gaawo lawuxo taa boono mendo lawuxoochi, ta kexoono lawaxo beddati. Beeti gabiyoono lawaxoochi beddateemmi shalligoota waane andi gabe beeti. FTCche no doyito mana no kexoochi daammaqqaana, gutta, no boote xebbitino ittiichiqqaana. Ikkaan gochiqqa 2 kuntaal danato. No tagoora deccinnaqqa taachi beeti boote xebbiqqaando shuunaqqaana. Gutteechila shuunate ikka 45 kuntaal danimmataane beeti gibano taa beeti. No asho wodda kaalloon teknoloji beeti aata, gaaccoon woddiqqi shunaanon. Amooche bi shuno aji beeto, tunati baayile ditto tuniiqqinan. Gochito gin woddiqqi bi gaacha beeto tunati godooch, no aafo no beqqa beeto tunati godooch, noochoomon yeshire boono gochemmomooch, boono ajemmomooch, daamire boon kexo boon gaachemmomooch, boonoch maare barooch boon tarafimmoochene ta makkaremmo. Ebomi shuunee na'o, andi goorooch gaminoona gawaatee beeteete. Ebicheeno tachi bi xuggo ikkoone. Doono Abiyot immiti wotta, xuggee gooye shuunee qoppechinoone. Hin xuggooch shuuneeti shuuneena'o, wodda shuuneena'o beetete. Ebi aaf no macceena'o gabinoona, hin noochi gochi qeyachina'o gibirinoon woddiqqina gaachooch shalligoon imaacheetine, boono shalligoo gibirinoo gaacaachamo, gaacano matuniqqina boono ciinni beeti hinnoo ebiyaaf bekkahe. And gin guuddiqqina hin no gochi qeyachina'o, goye uumiyachon boono daaddooch giddiyoona, shalligoo gabichiqqina, daaddebeecheena'ono tuna beeta. Hini yooyooch shuune beeti yoochi shuuneena'o tuno beeta. Qaawe baaroochoona teknolojina gaachaqqi shuunoyich, no macceena'o boono shalligoon gabichiqqina no waane dego de'ona boono hammi beeti kaatto beete. Ebin beshaqqina wotta, ene no gochi qeyachochi arichi aadooch no shuunati teepho, 1 hektaarooch beddim teephoon shuunato noone. Ebi teephoon no shuunaabe gaata, ceeni paakeejon gaachoona, biich qaabeet nooro gaachoona, hin teephoon shuunato noone. Ebin shuunaa kechaqqa kechaana, no macceena'on hinich ceeggaare baqqaana. Hiniche doyoo boono deqqemmooch no arichiyoon immati kaatto beete. Ebin yechire'oona no macceena'o wotta hin teepho bi gaacci beeto tunoon. Wodda aaboon no gaacaano shaahiqqi no maccoo ciinnibe bi kechiton, and gaacooch bi beddito tunoon. Hini arichi aadooche doyoona, hammiqqi bi daaddi daaddooch bi shuunaa beeti kaatto beete, no wotta ebin dego gedoona, and hin yooyooch, hin xuggooch baach ceeni paakeejoona 3 hektaaroon no tooccati hin noone beeto, ebiye maach wotta beshaqqina, no akkabaabi yaroon gaachoona, areeto mooch wotta, NPS booreeno gette beeton gaachoona, 2 hektaaroon boono shuunati kaattone beeto, kicoona 5 hektaara gutta aange teephoon ceeni paakeejoona hinich boono gaachato tunoon bekki beeti hinnoo beete. Riifoormo ba, no dubbiyo moona teknoloji tegdaaroto gabinoone geto. Teknoloji indawum inno dubbiyo qaawiyaanone. Bekka. Teknoloji maadaabaro yuuriyo qaawiyaanone getona. Gochi qeyachochi shalligo aroba wossaneeti ikkikka hayileena'ochetizon. Tebeqqina biito gubbiqach shiichiqqana FTC jammar. No gochi qeyachochi harichi aadooch kottahone geto. 5 hektaaroon, ya aroba gubbane mawaqiro shuuneto, ya ikka FTCch bulla maharo shuunaone geto, teepho shuuna. 5 hektaaroon batti batti manno riifoormo yach kottahon. 5 hektaaroon kottaqqana, qassi be, qassi be, gochi qeyachochi harichi aadoochena, moodela gochi qeyacho waan guddi geto. Moodela gochi qeyachina waqati gochi qassi be, qassi bena, and bulla xuggooch, yaashi mitta, magge xuggooch bulla, gabinoona, and biich beddaahina, 750 hektaare teepho haduruumiyo hakkitone geto. Ebama shone, gooroche gooroch ashi shalligo shaddebe waato tunon, no dubbiyo moona bekki beetimo beete geton. Dubbiyooch and bekket daachet shuuno kuxiyaanon bi dabbiyemmooch, goye shuuneena'on deggi beet programeena'och dego qaawite. Ande boomon gabich qana, bara xuggoocho deggem eb gibrinne shuunon deggem projekton degge qano hammammo gaata, giishacho no maccoochi shalligoon shaddo hakkiyon. Asho gibaato bi shixi betam, ta goyi gaata, maaye yoo maache lakkata shawdu biyoten bi beeto. Gaawochi maache bi beeto. Biimo qajji beeto wotta shawi aside gabino tunon, pirechi daachochi no qoppaa beeti no beeti. Hin shawi asidon wotta kettiyooch, ikkino aside nooroon akkamone, baawore irgetta beeto beetane, fasaasha gibaato. Eboshin gaachakki no immo gaata, noochi teephe yeeyo tunaba, bara maaye yeeyo tunon, bi imme motunon no kota doonatooch, ando ciinni mikoto, hin noochi dubbeera gobbeeti xuggeena'ochi, iiqqoomona dego beemmo gaata gabichire shimaaye itinonde goo waana kuphi hammim noone be shalligoone daa beeto. Atte no programe dabbechina'ot. Saayilem dubbiyooch emrikkina tachibi xuggooch bekkeet gallame shuuno, bulli xuggoochoona dabbita bi gawaatiyemmooch, dubbiyoona guudo boono geddi beet waanjeet shuunon kuphi boono dabbiyemmooch, no ado shalligichon shunniye. Eb shuuno, maayi bushaarittinoon xiishiyo ebeshata, dubbiyoocho tuneba gochi qeechina'ochi gamiyon diciyo hakkimmo tunetooch, dabboona dego qaawihe. Hanaachichon ebish toocheton diggo.